Бур ӵукнаен, студиын Александр Бекузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Шара ваньмызлы кылымон вазиськизы Вавож ёросысь Ӟозлуд-Какся гуртын улӥсьёс кивалтӥсьёслы. Куректонзы сярысь ёрос газетсы пыр веразы. Гуртазы пытсаськиз вань туала куронъёслы тупась медпунктсы. 500-лэсь ятыр адямиос фельдшер юрттэттэк кылизы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Медпунктысь 18 аресозь нылпиослэн эмкартаоссы Вавож больницае келямын. Прививка пуктонэз табере отын чаклалозы. Кылем картаослэсь кузёоссэс но, марысь мар ке озьы ик, Вавоже ысто. Ёрос центрозь кыдёкын ӧвӧл, ог 20 иськем. Но та нуналъёсы рейсовый автобуслэн но ужез уретэмын. Соин ик гуртоос асьсэды асьсэос эмъяны луо. Серем ук со, огзылы огзы укол пуктыло. Огзылы огзы укол пуктыло. Мар со, азьло ведь вазен кин ке но медик потэ ке вал, фельдшер, со интые толэзьлы ке но по очереди лэзё вал, со медам утчало причина, вот соиз ӧвӧл, таиз ӧвӧл, квартира ӧвӧл, ну, кызьы ке но, марын карны, кӧня ке но, этот, малпаны кулэ, ну, милям со ведь боль. Нылпиосы пичиесь, кык кузя. Али висён юн трос ветлэ, юн, кызьы верало сое, секыт, кышкыт, мар ке луоно ке, медпунктэ ӵаляк мынӥськом вал но, милем помощь оказать-то вал. Вавож ёросысь Ӟозлуд-Какся гуртысь медпункт толэзь талэсь азьло пытсаськиз. Ужась фельдшер декретэ кошкиз, сое воштӥсь ӧз шеды. Солэсь азьло 30 ар ӵоже ФАПын Вера Камашева тыршиз. Со уг ваты, фельдшерлэн ужез туж секыт, уката ик огназ ке. Уя-нунала весь чакланы ветлӥськод. Конечно, туж ӵем бӧрдко вал, потому что уг кылзӥсько, кышкаськод, мар ке луэ ке пиналэнзы, тон ик отвечатьтӥськод. И вот озьы соин лэся ичи да кошки. Кошки, кызьы шуод ай. Яратоно ужам, яратко мон животъёсты, сюдӥсько али мон кунян, где-то вот тани полтора года луоз ини. Нош медпункт бадӟым, ог 10 ар талэсь азьло сое пуктӥзы, шуныт, отчы чагыр эстӥськон пыртэмын. Кылдэм югдурлэн мугъёсыз трос, соос бугоре биниськемын. Ӧнерчиос ӧвӧл, уждун ӧжыт. Секыт уж, улон интыос уг пуктӥсько. Ёрос тӧро Николай Чайников югдурез сак эскерыса возе. Ёросысь валтӥсь эмчи артысь гуртъёсысь фельдшеръёсты утчамысь ӧз дугды на, шуэ. Со сложностьёслы вуом, наверно, со временем не только по Ӟозлуд-Каксе, мукет муниципальной образованиосын но. Калык мӧйме, азьвыл ужасьёс потозы пенсие, молодёжь, если со деревняысь ик уг дышетскы ке, отчы специалистъёс кутны туж секыт луоз. Шуг-секытъёсын биниськем бугор аспонназ уз сэрттӥськы. Югдур зэмзэ но сюлмаськытӥсь. Элькун та удыслы бадӟым саклык висъя ке но. Берло аръёсы шаерамы туала куронъёслы тупась ФАПъёс пуктӥсько. Кылем арын 25-ез ужаны кутскизы. Туэлы но сомында ик ӝутыны чакламын. Со сяна, ортчем ар пумын Кун Кенешысь депутатъёс катчектос юнматӥзы. Соя туэ элькунысь ФАПъёсы ужаны лыктэм егит фельдшеръёслы одӥг пол сётӥськись коньдонэн юрттэт висъяськоз. Солэн быдӟалаез 300 сюрс манет. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Онкологъёс шаерын улӥсьёсты дунтэк эскериськонъёсы ӧтё. Аспӧртэм эм акци 4-тӥ тулыспалэ ортчоз, но эм эскеронъёс пыр потон понна нырысь телефон пыр гожтӥськоно. Та нуналэ УЗИ, эндоскоп пыр эскеронъёс, томография, маммография дунтэк лэсьтэмын луозы, со понна жингыртыса гожтӥськоно гинэ. Но жингыртыны луоз 3-тӥ тулыспалозь 14 часысен 17 часозь. Телефон номерез адӟиськоды экранъёс вылысь. Нош эмчи доры мынон нуналэ вунэтоно ӧвӧл паспортэз но эм страхованиея полисэз. Электрон сигаретэз огшоры тамакен оградэ пуктозы. Таӵе ӵектонэн потӥз Удмурт парламент Кун Думае. Нырысь ик калыклэсь тазалыксэ утёнъя катэ воштӥськонъёс пыртыны курыса вазиськонэн потӥз егитъёслэн парламентсы но шаерын улӥсьёс. Чакламъёсъя, ӵектонэз эскерыны кулэ оштолэзьлэн кутсконаз. Электрон сигаретъя воштонъёсты улонэ пыртонэн соглаш Роспотребнадзор но. Со сярысь ивор интыямын ведомстволэн сайтаз. Но Роспотребнадзор электрон сигарет вӧзы ватсаны ӵектэ на кальянэз но. Ӧнерчиос пусъё, 2009-тӥ арын чурытатэм куронъёс бере тамак кыскисьёс 33 процентлы кулэсмизы. 5 сюрсысен 30 сюрс манетозь луыны кулэ пенсилэн быдӟалаез. Таӵе йылпумъян лэсьтӥзы Мерлыко кун университетысь ӧнерчиос нимысьтыз юалляськон ортчытэмзы бере. Юанлы валэктон сётэмъёс пӧлысь куиньмосэз веразы: пенсия 15-20 сюрс манет луыны кулэ. 22 процентэз гинэ арлыдо адямиос толэзьлы быдэ 30-40 сюрс манет басьтыны кулэ шуыса пусйизы. Юалляськемъёс пӧлысь бадӟым люкетэз туж пичи куронъёс пукто, нош сое валэктыны луэ туала пенсиослэн быдӟалаенызы, пусйо ӧнерчиос. Туннэ нуналлы пенсия 13 сюрс котыр луэ. Со будыны кулэ тулыспалысен, иворто Пенси фондын. Воштӥськонъёс ужасьтэм пенсионеръёс понна чакламын. Будэтэмын луоз пенсилэн кык люкетэз ик. 10 ар талэсь азьло, 2007-тӥ арын, толшоре эфире ӝытлы быдэ потыны кутскиз иворъёсын адӟытон. Мар тужгес но зол сюлмаськытылӥз, шумпоттӥз журналистъёсты но учкисьёсты иворъёслэн нырысетӥ ужан арняязы. 10 аръем архивын бугыръяськиз Анастасия Тутаева. «Мынам Удмуртие» телеканалын элькунысь иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Белых, ӟеч буресь. 2005-тӥ арысен иворъёсын адӟытон уйшоре арнялы одӥг пол потылӥз. Нош чапак 27-тӥ толшорысен кутскыса, «Мынам Удмуртие» телекомпаниысь иворчиос валтӥсь удмурт иворъёсты учкисьёссылы ӝытлы быдэ вуттыны кутскизы. Вакчияк куд-ог иворъёсмылэн пуштроссы сярысь. Удмурт Элькунлэн коньдэтаз мынӥсь аре воштонъёс пыртэмын луыны быгатозы. Соос герӟаськемын нылпи юртъёсысь пиналъёслы мерлыко юрттэт сётонын. Бадӟым сюрес урам, шур тупал. Та аспӧртэмлыко ульча нимъёс вӧзы эшшо одӥг удмурт ним ватсаськиз на. Гурезё урам нимен узырмиз Игра ёросысь Кушъя гурт. Удмурт иворъёслы сяна, тодон-валан удыслы но 2007-тӥ ар выльдӥськонъёс вайиз. Элькунысьтымы 74 школаосы интернет вуттӥзы. Нош Кияса ёросын чагыр эстӥськонэн герӟаськем шумпотон вылэм. Ильдиваево черкогуртын газопроводэз выльдӥзы. Кияса Лудоха — Ильдиваево газопровод 40 иськем кыстӥське. Ёросын нырысетӥзэ таӵе кузь чагыр эстӥськон вайись сюрес лэсьтӥзы. Та ужлы «Газпром» огазеяськон 130 миллионлэсь трос коньдон кутӥз. Нош Яр ёросысь гурт возёсъёсын 2007-тӥ ар секытэн кутскиз. Тракторъёссы пӧлысь ӝынызэ выльдыны дыр вуиз. Анализ проводить каро инженеръёс, кӧня, конкретно 80 процент уже износ, выльдӥськом только, 2000-тӥ арын басьтэмын, 20 трактор сяна басьтэмтэ. Со сяна, 2007-тӥ арын Сарапулысь анай-атайтэк будӥсь нылпиослы асьме журналистъёсмы удмурт книгаосты люкаса кузьымлы нуиллям. Нош толшорлэн шораз «Вавилон» дискоклубын нырысьсэ чузъяськиз удмурт рок. 10 ар ӵоже иворъёсын адӟытонэз ӝытлы быдэ учкон трос улосчиосмы понна ӟеч сямлы пӧрмиз. 10 ар ӵоже соос пӧлысь уноез репортажъёсмылэн геройёссылы но, ӟеч эшъёсмылы но пӧрмизы. Анастасия Тутаева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын улӥсьёс лыдӟем книгаоссэс гурт библиотекаослы кузьманы быгатозы. Соосты возьмало Майский урамысь 26-тӥ юртын. Акциез радъясьёс пусъё: вайыны луэ выль но вуж но книгаосты. Соосты келяны чакламын гурт лыдӟиськонниосы. Нош книгаос трос луизы ке, соосты вуттозы мерлыко юрттэт сётонъя центръёсы но колониосы. Кезьыт толӟытъёсты шулдыр ортчыто Можга ёросысь Гозег гуртысь арлыдоос. Кема аръёс ӵоже татын клубзы ӧвӧлэн пересьёслы нокытын люкаськыны вал. Улосчизы Надежда Иванова югдурез тупатӥз. Анаезлэсь кылем юртъераз аспӧртэмлыко музей радъяз но пумиськон корка клуб усьтӥз. Зарни гинэ сямен но, зарни гинэ матаймы. Ӵош люкаськыса, кызьы бен уд кырӟа. Гозег гуртысь арлыдоос но ярато удмурт гуръёсты нюжъяны. Туалаосыныз артэ ӵемысь чузъясько вашкала кырӟанъёс. Мон нэнэ сьӧры мынӥсько вал но. Ну, со черик вина поттэ но, со черик виназэ пуктэ ӝӧк вылэ но, весь тазьы ик кырӟа-кырӟа но, со виназэ оло сектаса вуттэ вал, оло. Кырӟаса ик весь вань кышноос, пересьёс, пересьёс азьло ӧжыт одӥг стопказэ нуназеозь юозы вал, веръё но, нош вераськыны кутско, кырӟо вал. Тӥньсэ мынам памятям кылиз. Кырӟанъёсты сяна, пукон корка клубе ветлӥсьёс тодазы ваё вашкала шудонъёсты но, одӥгез соос пӧлысь лодыга. Ас вакытаз туж вылмемын вал, табере вуниз. Гожекъёс сое нош ик улӟытыны малпало. Таӵе шудон котькуд коркан луэ вал-а? Наверно, луэ вал дыр. Тодо, тани Толя агай но тодэ вал. Урамын шудӥськом вал, капы мешокын нуллӥськом вал, мешок сьӧрамы каждый. Таӵе ӝужытэсь лодыгаос вал. Марке но выиграть ке, пуктыса тоже тазьы серпаллё вал. Ряд гинэ учке вал. Вашкала удмурт кырӟан, вашкалаосмылэн шудонзы туж интыяз адӟисько та аспӧртэмлыко музей корка пушкын. Кылдытӥз сое юртъерлэн кузёез Надежда Иванова, анаез улонысь кошкем бере. Музей но, пукон корка клуб но вордӥськизы ог дыре, кылем сӥзьыл. Нырысь пумиськоназы кышноос кенешизы Надежда Кузьминичнаез тӧроенызы бырйыны. Гожег гурт выльысь улӟиз кадь. Мато куштӥськем гурт кадь вал ини татын, пуны но, писэй но уг ветлы ни урамтӥ. Ярам, тани Надямы милемыз бугыртӥз сюлэммес, милям нокытын но номыр но люкаськон интымы ӧй вал ни. Анайёслэсь нуналзэс лэсьтӥмы, собере мон соосыз удмурт вӧсяськон черке нуылӥ Ижевске. Черке но ветлӥмы. Рождество лэсьтӥмы татын, выль ар но Рождество но. Гожек гуртысь арлыдоос доры куное вуо ни школаын дышетскись пиналъёс. Озьыен, выжыосты герӟась сӥньыс уз чигиськы. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Нош кутскем нуналлэн валтӥсь тодметъёсыз сярысь вералом ӝытазе. Ӟеч луэ.